Tini haste gwnangwino Kokborok sal palaimani loge loge tini Dolai Hangkorni Salema RD blockni bisingo khopjak Mendi amchai bo Tipra Mothani Luajimung bai phil brwi chidok Kokborok sal palaijak kha tini. Borokni kaisa motto, "Ani kok, nini kok, amani kok" no chwng Kokborok kokno chwng phuarnai hinwi amtwi kaisa kok bothomano twi kaisa chikonsa kuthumungni bisingtwi khlaiwi Mendi Tipra Mothani Luajimung bai tini Kokborok sal palaijak kha tei Kokborokni phuarmung tei Kokborokni hamkrai tei Kokborokni swithairokno twiwi dal bidal hamkrai Kokborokni dal bidal nangkukmani rokno tini kok piri kwlangkha tini Dolai Zonalni Chairman Premlal Molsom Akonsongno twiwi Miri Debbarma, NC Debbarma Akonsongno twiwi Sanjay Debbarma Akonsong. Tini o pandano nai naikha hingkhe belaino naithotok tei kaham kwrwngni bisingtwino paimani hai nukjak kha. Tini o panda hai khe ba Kokborok salno ruksawi amtwi khe panda khaima bai amchaini lukurokni bising belai kheno khatungmani nukjak kha. Norok jotono saimano na hinwi ang kha khlaio. Chwng tini sara Tripura ono o Kokborok Day no, o salno celebration khai tongo. Chini ADC government torof theke bo tini khlaio. Tei juda juda NGO rok bo tini o Kokborok salno palai khai tongo. Nini self help group rok tini kwbang Ambassa rogo himbotok himlai tongo. Omono ang sanani muchungo tini takhuk tai bukhuk songno, chwng 184 jon raja bongso hinwi chwng dabi khlai laio. O hani bwsarok chwng kwbangma bosor o hao chini rajarokno sason khlaikha. Phiyaba chwng o hani bwsa wngwi bo je chini kok, amani kok, Kokborok, chini kok, ani kok, nini kok, amani kok, o Kokborok andolon khai nangkha takhuk tai bukhuk song. Norok kwbangma oro senior leader rok tongo. Ahaino chwng o Kokborokno swikriti mamaya. Abono norokno ang muito khairina muchungo. Puila 1967 sono je o ha Tripura o ancholik base je Tripura Upojati Jubo Somiti tai TSF borokni 10 bosor, 11 bosor porishrom, borokni demand tongo, Kokborok bhashake ostom toposili ontorbhukto korte hobe, Kokborok bhashake Roman script e likhte hobe hinwi kwbangma andolon khaikha. Chini thaising bukhuk Mary Sama hai, Samacharan Tripura, Drau Kumar Riyang, Nogendro Jomatia, Robindro Debbarma netritwe borok onek bosor andolon khaikha. Khaimani pholeno o Tripura Upojati Jubo Somitini porishrom kolomtwi baino 1979 tini hai January 19 tarigo Tripura government, totkalin Bamfront government, Left Front, Kokborok kokno swikriti rinani badhyo wngkha. Aboni bagwino chwngbo tini sara Tripura bepi chwng o Kokborok salno government swikriti rimanino muito khairini bagwi tini jagai jagai o Kokborok kok salno chwng palai laio. Abono chwng sanani muchungo takhuk tai bukhuk song. Tini o 46tomo je Kokborok Day no palon khaimani bisingtwi norokni thani ani kok kwcharmung tongnai. Chwng chini purbo boktwta rinaini thani bo chwng khna kha. Chwng o hani bwsa wngwi 184 jon raja bongsoni bwthwi thwirok wngwi bo chwng tini satok pitok khlaijaknani nangkha. Tamo wngwi nangkha? Tini chwng nugo, thangnai o Nalkata amchaio Riyang bosti tongo. A jaga lama kinaro twisa ganao, gang ganao chwngno solia borok khoroksa dead body mankha. Abono twiwi chini Bru rok, Riyang rok TSR police ni bwskango sal kwthang kwthang bujaknani nangkha. Hani bwsa wngwi sal kwthang kwthang police ni bwskango bukung kolok rok bai bujaknani nangkha. Aboni karwibo chini o ha Tripura chini ha. 2006 Forest Right Act 2006 mutabik United Nation Organization bai saklaijak. Chini o India, Bharat borsho obo jagai jagai, je jagai indigenous rok tongo, a borok rokno 2006 Forest Right Act ain mutabik 25 kani khai jaga ridi hinwi order riri kha. Aboni bisingtwi rajnitik dol bai, Bamfront Left government bai chwng thokokjakkha. Bai khai thokokjak hinmanle 2008 ni simi patta rinani bagwi government, Left Front government, CPIM government ririkha. Niyom mafik khlailiya. Forest Right Act 2006 ain mutabik mannani kangkai tosil, forest, land owner thangwi kaham khai GPS khaiwi simana nirdharito akare nwng patta mannani odhikar tongmani no. Vote bank snamnani bagwi noga achugwi neta rok, borokni gusti, attiyo sojon thau kakare jara CPM neta khainai wngkhai 25 kani theke 50 kani bo dokhol khaikha. Borokni attiyo sojonno 15 kani, 20 kani khai ririkha. Jara jonogon sadharonto keu 5 kani, keu 6 kani, keu 7 kani thau ka ririkha. Kunu aro nirdharito simana kwrwi ponchayat office o bili khaikha. Abo bai misil himrikha. Gari gari tlangkha. Nini Salema blogo deputation khai ning khai o patta holder rokno tlangwi rajnitik khaikha. Aboni bwthai, o thokokmani bwthai, tamo nukha chwng, patta tongo, o jaga bai kunu mil tal kwrwi. Abai thokokjakkha Bamfront government bai. Chwng o hao tangwi no thokokjak mamang, thokokjak mamang, tini 2024 January 19 tarik joratwi thokokjagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Ang bagwi tamo nangma karon no tamo, thansa unity dorkar wng tongkha takhuk tei bukhuk song. Thansa chwng judi kwrwi kha hwnkhe, chini manthai, chini odhikar je sekjagwi tongmani, abo taibo sekjagwi no tongnai takhuk tei bukhuk song. Ang bagwi soyong chini Maharaj Kathungsa, Sri Sri Pradyut Kishore Debbarman, bo khorang kutui bai 14 lokho Tiprasa rokno bo koikha. Phaidi, ek sati tolao chwng tongnai, thansa khai chwng tonglainai, chwng judi thansa kwrwi hwnkha hwnkhe, joto chini manthai, chini odhikar sekjaknai bui bai hinwi saimanino, bo chwngno tini thansa mari uri hino takhuk tai bukhuk song. Abono chwng bo koikha. Phaidi, ek sati tolao chwng tongnai, thansa khai chwng tonglainai, chwng judi thansa kwrwi hwnkha hwnkhe, joto chini manthai, chini odhikar sekjaknai bui bai hinwi saimanino, bo chwngno tini thansa mari uri hino takhuk tai bukhuk song. Abono chwng sanani muchungo, Kokborok kok 1979 o sikriti rijagwi phano, tini chwng chini amani kok, Kokborok kok bai school o kunu horop ba surungmani mari kwrwi. Abo bo kaisa game. Haino chwngno tongthok ri tonkha 1979 ni simi government sikriti rijakkha hinwi bosor bosor chwng palai laio. Phiyaba tini bo fully odhikar, right chwng maya kho. Tini class 1 hoite class 5 obdi Kokborok kok bai chwng je surungthai rok chwng ma surungya. Tini joratwi chwng fully chini o manthai, o odhikar maya kho takhuk tai bukhuk. Ang bai o choba tabuk paikha o kok ya. Ang tini sanani muchungo o Mendi elakao chwng oro takhuk kaham, bukhuk kaham song kwbangma tongo. Bishesh bhabe oro chini khas land, khas land rogo chwng judi 6 bosor hoite ba 10 bosor judi nwng occupied khaikha hwnkhe, nwng tosilo judi nini allotment ni bagwi kagoj rikha hwnkhe, nwng mannani nini odhikar tongo. Phiya ta tam khlaijak chwng, 25 bosor, 50 bosor, 60 bosor khas land no chwng occupied khaiwi bosbas khaibo chwng allotment ni kagoj rok maya. Tangwi maya, karon chwngno thungnai tongo. Chini odhikar segwi tonbaikha. Ang bagwi no chwng thansa o ma tongnai. Chwng Kokborok kok man phano tini school o ma poriya, Roman script bai ma suiya. Karon chwng prosasanik ni je odhikar, je administrative ni power, chini yago kwrwi. 2000 taka snamnai hinmarok tini koijon 2000 mankha? Aboni bade bo sajak, chini borom gwnang ex CM Biplab Kumar Babu bo sajak, YouTube madhyome bo norok nukkhana, bo directly press meet khai sajak, কোনো এডিসি এলাকাতে রাস্তার জন্য চিন্তা করতে হবে না, সব এডিসি এলাকাতেই সিসি পাকা রাস্তা হয়ে যাবে বন্ধু, hinwi samani. Tini ani ADC elakao, ani amchaio, solingni bumungni bat siridi, tini kacha lama phano kwrwi, tangwi kwrwi, twi ma nwngya, pherang chungya, watwi nobar kisa phaikhaino, 3-4 din pherang chungya. Tabubo pherang kwrwi. Buina rong khangkai, 24 ghonta, 24x7 sob somoi no current, twini bagwi bebosta, lamani bagwi joto kichu, chini Tiprasa elaka hwngkai Tangwi develop khaya takhuk tai bukhuk song. Ang bagwi chinta ma khlainai. Amoni bagwi no chwng Maharaj no logi ma rinai. Onek jaga o chwng nugo develop ni khetre kwbangma jemon Ambassa town hai rogo, Teliamura town hai rogo, arong khai kuti kuti riwi borok pakka drain snamwi mano, lama snamwi mano. Jodi o kuti kuti aro spend khaiyawi, 10 kuti, 12 kuti jodi ani ADC elaka o soiling lama 1 kilometer, 1 kilometer khai phano se onek kilometer khlai mankhamu, phiya khlaiya. Tobo borok sao tamo, BJP sarkar, sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas. Kuthai sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas? Abono chwng tikkar mario. Tini Kokborok kok palaimani bisingtwi chwng o Tripura government BJP sarkarno chwng condemn khaio. Karon ADC no bad khaiwi borok unnoti lama naitugo takhuk tai bukhuk song. Ani ADC no bad riwi kuno somoi rajyo unnoti wngwi maya. Ani village committee no unnoti khaiyawi, ani di ADC elaka no unnoti khaiyawi, nwng sudu Teliamura, Ambassa town hai, Agartala town no simi unnoti khaima bai, sabka saath, sabka vikas wngwi maya takhuk tai bukhuk song. Ambai chwng thansa ma tongnai, tabuk phainai Lok Sabha kasaka sampai phaika, Lok Sabha sampai phaika onek tini borokno thokoknai, tini kwbangma thokogwi, thokokjagwi tongo. Tini PM Janman hinwi chini bro takhuk tai bukhuk songno thokoknani suru khaikha takhuk tai bukhuk song. Abo je PM Janman ni je scheme, abo bro wngkha kaino jara PMJSY nok mayakho, aborok kintu ba nogo jodi chakri kwrwi hinkang kai, borok mannani bagwi chi borokni odhikar tongo, borokni right tongo. Phiya aro tamo khaika BJP sarkar, jara petua netua tongnairok, borokno thokoknani suru khaika. BJP meeting phaiya khangkai, norokni o PM Janman nok, abo geotagging khlaijak glak. First installment norokno riya khlainai, norokno o nok batil khai rinai, hinwi sigri sokno khlaiwi chini bro jonojati rokno tabuk bibranto khiklai tonbai kha takhuk tai bukhuk song. Ang bai ang tini o media ni bisingtwi, o camera ni bisingtwi sanani muchungo, ani o ha Tripura ni jara bro jonojati tongnai rok, jara ani takhuk kaham bukhuk kaham songno norokno sanai, sanani muchungo, koboknani muchungo, norokni manthai, norokni odhikar, kunu BJP government phano wngthong, je kunu neta phano wngthong, norokni o manthaino borok atkogwi maya, norok ta kiridi, norok je manthai, abo 100% no mannai. Aboni bagwi no chini Tiprasa rok bo chwng khasin nangnai. Chwng rabar chara phangsa bai rajniti khainani naio, ban kaisa bai rajniti khainani naio. Abo bai simiya, chini Maharaj abono wansugo je, 70-75 bosor je chini Tiprasa rok Congress bai bo thokokjakmani, nini CPM bai bo thokokjakmani, BJP IPFT sarkar bai bo thokokjakmani, aroni mukti manwi khai tamo nang chini permanent solution wngya khe ba Je ADC elaka no abono Greater Tripura Land chwng mai hangkai bosor bosor mol brum brum thokokjaknai takhuk tai bukhuk song. Onek rok, onek neta rok chwngno phemloknani suru khaika tamo interview bumung riwi bibinno department o, o bwsarok kebo BA pass, kebo 12 pass, kebo graduate, jara bwsa tongnai guardian rokno ang sanani muchungo norok kha ragwi ma tongnai. Phemlok phainai, nini bwsa jodi interview riman tong khangkai, norokno sanai, BJP o jugdan rwdi, BJP riya hangkai, nini o cherai chakri manglak hinwi norokno phemloknai takhuk tai bukhuk song. Ang bagwi sabdan ma tongnai, ang proman nukjak, taisa waisabo ang media ni bwskango sajak, Hot ani para Komla Chorokno tongo. Chini Tipra Mothani good leader. Leader bolte je khaino samung khaio. Kintu post o kwrwi. Kwrwi phano belai kheno elaka o samung khaio. Jokhon boni cherai fire service o interview rikha, bono tamo sabrok BJP ni petwa setwa rok. তোমার ছেলে যদি ফায়ার সার্ভিসে চাকরি যদি পেতে হয়, আপনারা অতি সত্বর বিজেপি ফ্ল্যাগ ধরে আপনারা জয়েন করুন। আপনার ছেলেকে আমরা এক নাম্বার প্রায়োরিটিতে রাখবো hinwi sawi thokogwi BJP joining khlai rikha takhuk tai bukhuk song. Kintu tini joratwi kuno offer ni huiduk kwrwi. Aboni pore ADC o thang interview khaika, othocho o cherai degree gwnang engineer civil, tabo merit list no khorjak. Erpore phaiphikha nero takhuk tai bukhuk song. Phaimani pore ang saka, nwngbo ani takhuk bukhuk no. Haiphano nini cherai jehetu merit list no khorjakba chwng nainai. Kintu ang sure rimaya, ang chakri rinai ani khomota kwrwi. Chini ADC authority, higher authority bai kok salaioi, jehetu nini cherai, merit list nokhorjak ba chwng nainai hinwi bono saka takhuk tai bukhuk song. Guri phuri biyang phaika, chini aro potop klai phai phikhe na ble. Abahai khe chwng thokok jago. Abahai khe chwng thokok jago takhuk tai bukhuk song. Chwng BJP khayani bagwi, chwng CPM khayani bagwi, ani nukhungo char panch jon bekar pop pop klai tongkha takhuk tai bukhuk song. Hai phano chwng kha ragwi tongo. Ani baini bwsajwk MA pass chakri maya. Ani dadani bwsajwk BA pass chakri maya. Ani dadani bwsla MA pass chakri maya. Abahai khe chini nukhungo bonchito khayo. Phiya ba chwng kwrak khaino tongo takhuk tai bukhuk. Antrik bibhinno ruk akranto bai borok langma sachonani baiddo. Phiya koijon chwng le saiman takhuk tai bukhuk song. Borok nongkhai computer bago, chwng nongkhai haser muruk dia dao. Er didi wang naikha, chini department obo onek naikha, state hoite ADC obo, chini Tiprasa rok nong hangkai tamo, o chicken chicken layer, koyekta ririnai, wak bwsa ririnai. Abo bai rajnitik, borok nong hangkai tamo, laptop, computer baknai. Aro bwswk difference, norok no wasuk di takhuk tai bukhuk song. Tai school bo nai nai di, chini junior basic school, doglam hamya, branches kwrwi, lama kwrwi, wati phaikai master rok thangwi maya, aro khikrok sunani porjonto twi kwrwi. Abahai khe obostha khiklai tono chini ADC elaka wngkai. GPO thangai naidi, MCO thangai naidi, leptin kaham, school kaham, branches kaham, jotono kaham. Chini elaka wngkai hamya. Agi ugroponthi bumung riwi achuk achugwi ek bosor porjonto, achuk achugwi beton porjonto chakha, takhuk tai bukhuk song. Tamosa, idigi jaite pari na Mendi school-e ugroponthi ase, hinwi report riwi ek bosor phano government ni rang chai tong. Tai elaka o tam khlai bro, are idigi to rasta koron jai na, i choling koron jai na, ugroponthi ase, hinwi bumung phar ririwi sudu borokni wansa elaka elaka mang unnoti khlai tongkha. Karon tani bagwi, o karon nongkha chini administrative power, chini dorkar, takhuk tai bukhuk song. Anbai khalogwi ma tongnai. Maharaj aboni bagwi sabu chungno, ham aap log ko kuch dene ke liye aaya ho, lene ke liye nahi, hinwi sabu Maharaj. Chwng Maharaj no puito ma chanai, Maharaj no believe ma khainai, Maharaj ni sakao trust ma khainai takhuk tai bukhuk song. Ang bagwi chwng sanani muchungo. Jara chwng Maharaj no hamjago le hino, Maharaj no hamjakmani meaning porjonto tabuk siya kwbangma chini warrior rogo bo tongo takhuk tai bukhuk song. Leader by leader, khusa khusi wnglaio takhuk tai bukhuk song. Bibhinno constitution ang berai naijak. Ani Ambasa bo haino same, Monu bo same, Chamunu bo same, Kamalpur, Churma, jotto jaga bono tamo, neta bai neta, power sek laio, jonogon hingkang kai, jotto no thik. Aboni bagwi chwng hojak ma tongnai, neta bai neta bo mil ma tongnai chwng. Chwng neta bai neta jodi mil kwrwi hwnkhe jonogon le bahai khe thik tongnai. Abo chwng puila uno chwng hamjakma ma surungnai takhuk tai bukhuk. Tau BJP rok akar wng tongo, tabuk borokni season phai tongo. Tamosa onek jon market rok ang khwnao, are, tribal elakate to ekhon prochar kono dorkar nei, je somoi vote declare hobe ei somoi bag bage taka niye gele emni vote diya debe. Aswk de chwng kwlai, chwng pun na tok na musuk, chwng rang bai phaljaknani, abo chwng jit ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Rang bisi din kwrwi, power bo bisi din kwrwi. Kintu Tiprasa chini dophale kusung kusung o prithibi dongso wngyasak chwng tongnani nangnai takhuk tai bukhuk song. Abo chwng ma bujinai, chini Tiprasa rok bwswk satok pitok khlaijakmani abo chwng chini khao ma narwknai. Nogo phai porjonto chwng bujaknai, onek agi wngkha, Bamfront amolo onek chwng siwo, chini Dulubari elaka hai rogo. Lakai tongmani dukan palao khajago takhuk tai bukhuk song. Mai dadon namani ri maya wngwi, posol hamya wngwi, Dulubari nokhormani romoi palao khai narwkjago takhuk tai bukhuk song. Khuk somoyo dadon nalayo ri maya khai narwkjago. Chini Tiprasa rok aswk de bui bai satoknani bagwi achai man de kwlaikha, chwng jit ma tongnai. Chini BJP IPFT sorkar 2018 phaiphuru kisu na kisu poriborton khaina CPM ni slai le kaham kaham chakri rok riri wano, lama kaham ongano, twi ni sepsap ongon na hinwi jottono BJP IPFT sorkar 2018 tumani pore chwng tamo nukha. Dosrom kamio sephuro CAA, Citizenship Amendment Act no twiwi protibad khaimani chini TSF satro rok, North East Student Federation rok, aphuru tamo, othoso chini cherai rokni, chini sikla rokni, jubok ni khaklabo guli chanani baiddo wngkha. Abo de sabka saath, sabka bikas, aboni bagwi chwng sao BJP, borok sao Bharatiya Janata Party, ang sao BJP ortho Bharatiya Janata Party borok sao na, ang le Janata Party saya. Bharatiya abo Batpar Party, Jumla Party. BJP mane Bharatiya Jumla Party. Chwng nugwi tong ble, tini kwbangma neta bai neta borok bo mil kwrwi. Sudu tender phai khe koti koti tender nawi chanani. Abo se borok ni bo. Aon bagwi chwng sabdan ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Chwng Maharaj no logi marinai. Chwng Maharaj no jodi hamjak thangkai, Maharaj ni kok no khnawi chwng logi marinai. Onek borok rok oro boyosko rok tongo. Borok Congress amol bo khai phaikana 35 bosor hinwi chwng khnao. Erpore CPM 35, ain thanga bole 70. Erpore BJP IPFT phaijaokha prai tabuk 6 bosor. Aswk bui bai thungjagwi tong hwnkhe Maharaj no ki chwng 5 bosor phano de naising maya? Chwng 5 bosor phano ma naisingnai. Maharaj to sao ble chwng no, norok no kisu na kisu ang relationship khaio. Nanani bagwi ya hin samani chwng Maharaj ni kok no ma khnanai takhuk tai bukhuk song. Hoite Chompok Nogor obdi je je khas land ebakhe forest land tongmani, a jaga borok no stai rina nangnai hinwi borok dabi khai tongo. Hingkai twi ayang nar ni phai se aswk dabi krak krak khai man. Chung khai thui tongo takhuk tai bukhuk song. Aon bagwi chini chwng to thuinai no thuinai. Chwng thui phano chini bwsa, busuk, butwi rok jate kaham khai borok bosbas khai manani bagwi nung ang tini ni simi no tiyar khai ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Thibai gable chini dadu song no chwng nukha. Chini chuchu songno nukha, tamo khlaile klangkha ba. Aboni bagwi no chwng kha krak khai no Maharaj no chwng logi riwi chwng thwi phano chini bwsa butwi rok jate peacefully o ha Tripura o rangchak hao bosbas khai manani bagwi chwng tini ni simi no tiyar ma tongnai. Chwng buini desh no mang compare khaio, surungnani naiya. Naidi Mizoram hinwi onek boktita rio, naidi Nagaland hinwi onekta boktita rio. Kintu boktita rima bai wnglak, chwng practically ma surungnai. Sudu buini dopha bai chwng sulaio, compare khailaio, kintu practically chwng abono follow de khai, na abono chwng bebohar de khai, o jinista bo chini bisingo dan nangnai takhuk tai bukhuk song. Nai naidi, Mizoram o Lusai rok bwswk unity tong, borok waisa MNF sorkar tubo, waisa Congress, tabuk khai tamo party kwtal. Mane je kunu salailai phano borokno borok chalogwi thango. Chini Tripura le hai ablei. Aon bagai nai naidi. Chini Tripura hangkai tamo jotto minister ongoi bo borokni, administrative bo borokni. Hingkai nung angkai deprive, deprive, deprive khain tongjago takhuk tai bukhuk song. Aon bagwi no Maharaj sao, phaidi, chwng thansao tonglainai, naisingdi, kisu na kisu norok no rinai. O kok no wngkha tamo, chwng jodi Greater Tripura Land manwi thang thangkai, chini o chakri hinmarok, wak, pun, tok, musuk hinmarok, abo bebak no solution wng thangnai takhuk tai bukhuk song. Aon bagwi no chwng, chini rajnitik, chini vision, Maharaj ni imang, abono chini yago khomota wng nangnai, chini ha, chini sason ma wngnai. Abono Maharaj ni imang takhuk tai. Phungni simino chini hatoro chini Agartala city rogo bo chwng palai tongo, chini Khumulwngo kotor khlaiwi program khlaijagwi tongo. Aboni bagwi chwng oro chikontiya khlai phano chwng oro program khlailai mankha. Chini philbrwi chidok, er mane 46 years chini Kokborok Day no chwng tini oro palaijaklaiwi tongo. Sanani muchungma khe hai se, chwng tini oro tai bedek dek sano hambai rwjakliya nakardi chini, tamo hinwi proshasonni dik dia je phainai rok borok no bo ani hamjakma tai chobani chibai yapharo norok oro kha logoi kha soyoi naisingwi tongmani bagwi. Tai ang sanani muchungma khe hai se, chini birman, chwng Kokborok Day hinui bo, chwng tongthoklainani chini kok kwrwi, tamni bagwi hinba 1979 ni simi chwng Kokborok salno palaiwi phaimani, tini sak jora twi ek kothai chini slai okra umor, o je Kokborok Day chwng manmani, phiyaba chwng tabuk phano sorkari babe chwng implement khlaijakya wngwi tongo, tei bukhurok, marok, pharok. Chini o dukho dosha, chini durdoshano chwng sabono sanai, sabono khnarinai, sabo chini dukhono bujinai, abo chwng rutugwi manya wngwi tongo tabuksa jorao. Kwbangma bororok tongo, kormochari songothonni bororokbo tongo. Chwngno hamjagwi tongo, support khlaiwi tongo ukloktwi. Phiyaba bwskango nugwi, nukjagwi manya, borokbo nirjatito wngwi tongo. Abono chwng bujilainani nango. Chwng oro kwchak kormo kuphur hinya, chini Kokborok salno chwng palailaimani jagao. Chwng joto dopha, chini dophani 19 dopha, 19 tribe ni je, tabuk to tai kaisa tribes bo chwng ST o khobjagwi tongmani, chini Darlong community. Aborokbo chwng tabuk 20ta tribe hinui chwng khobjagwi tongo Tripura hasteo. Aboni bagwino ang sanani naimani khe hai se, chwng Kokborok kok bai, chwng bo okhor bai, bo lipi bai chwng tini swinani. A digi bo chwng tabuk bo chwng sikriti manya wngwi tongo. Buini desoni, buini hani borok bai chwng sason khlaijagwi. Tini sak jorao chwng age borok bai 50-50% chwng oro tongwi tongmani. Phiyaba tabukni jorao chini Kokborok sanairok chwng bilupto wngwi thangkha. Chwng tabuk biluptoni dige thangwi tongkha. Aboni bagwino chwng kha kwrak khlaiwi chwng ma bwsa lainai takhuk tei bukhukrok, marok, pharok. Chwng kha bailainani kwrwi kurung kurung jagao chwng tinini dino Kokborok Day no palailaiwi tonglaimani no. Rugwino chwngbo tini oro chikon sakhlai phano chwng tini oro panda songchawi manmani bagwi belai kheno hambai mario o area ni borokrokno. Ang sanani thanani muchungo Kokborok Day chwng tini duibar basa commission wngwi laikha chini Tripura hasteo 1979 o chini last Left Front ni je Pabitra Sarkarni amolo chwng je basa commission manmani aboni swkango bo chwng haino chini Samacharan Tripura sir sorgiyo bo tabo sorgo o tongo chini ha dophani bagwi samung khlai thangnai ama hai borokrokno chwng tinini sala muitu wngnani nango borokni khlaimani bisingtwi se chwng tini sak jorao chini ADC hapang hwnwi bo chwng tini oro tonglai manlaio. Kokborok kokno twi bo chwng tini proud khlai chwng kok salai manai tongo phiyaba tini CBSE rokno chwng hambai rwnani muchungo borokni board o je chini Kokborok subject kaisa no borok chwngno rinani hinwi chini tini gosimani bagwi. Abo, abo bai simi chwng mwthakjakya, phiyaba o Kokborok kok tamo bai sinai? Amo Tiprasa rokni choose by choice bai se chwng ma silaio. Tamni bagwi hinba a jaga bo haino chwng tebengjagwi tonglaijao kha. Devanagari kok bai se Kokborok kokno ma sinai. Agini amolo bo haino, 1979 ni simi je phaiphuru bo haino, chwng Bangla horop bai se chini Tipra hasteo Kokborok kokthairokno chwng silaiwi tonglaio. Phiyaba, chini chwrai khonairok tabuk sak jorao educated wngwi borok je pora suna khlai tongmani, jotto English medium rogo poriwi chwrairok susikkito wngwi Roman script no jottono choose khai laikha. A jorao 70% borok Tiprasa rok je Kokborok kok sanai rok Roman script no support khaio. Tabuk tai tabukni i dino 2024, 19 January tinini salo 90% Tiprasa rok Roman script no sanai tongo. Phiyaba chwng tini jora twi manya wngwi tongo takhuk tai bukhuk rok. Belai kheno bwkhao nango, kha khamo, phiyaba chwng kuno kichu khlai manya wngwi tongo. Tamni bagwi hinba state no je sorkar chaloknai, borok chwngno abo rai riya hinkang kai, implement khlai riya hinkang kai, chini a jagao chwng sogwi manaya, chini kokthaino chwng tamo ba, bo borno bai, bo lipi bai, bo okhor bai sika hinkai chini comfortable, abono chwng sai manwi tong phano chwng khlai manya wngwi tonglaio. Aboni bagwi no chirigwi tonglaio, chini dophao TSF wngwi khorang tisawi tongo student federation rok, TISF wngwi khorang tisa thani o tini Gurkha Bosti hai jaga rogo chini chwrai bwsa rok belai kheno dukho manjak baikha, chini buma rok bwsa rok tini protest khai tongmani jaga o tini buma rok nogo achugwi tongwi manliya, thangtani o buma rokni sago bo dukho manjak kha, obo hai din wngwi chwng sal bai sal ama hai khlai no chwng continue. Satok pitokni bisingtwi khlaiwi chwng tabuk bo chwng khlaijagwi tonglaimani. Chini mokol bwskango dadak sidak chwng nugwi tongo. Aboni bagwi no ang sanani muchungo tai kaisa kok miyani je lai thangnai miya salni kok no bo. Tini Kokborok Day upolokhe chwng tini oro kok sanani phaio phiyaba practical o je wngwi tongmani no sayawi chwng tongwi manya. Tamoni bagwi hinba chini miyao je Mongia kamini je road block wngmani. Chini je Montang Valley no twiwi yakunoi. Kaisa problem create wngwi tongmani, a jagani Bru somprodaini chini Riang takhuk Horendro Riang de, Horendro Riang, bono miyao arrest khlai romwi tlangwi thangkha. Tamoni bagwi hinba o area ni je DFO bo sao oboido bo samung khlaimani bagwi se chwng tini bono romwi ma tlango. Amtwi hinwi sao oboido samung tamo bo phunukmani nangnai, o DFO bo phunukmani nangnai. Chwng aboni bagwi no forest department rokno bo chwng sotorko khlainani muchungo. Tini forest land hinwi borok tini bada rio. Tini chini tamo hinwi bono ayang bolong bising bising rogo patta land, patta land rok chwng je manwi tongmani. Aborokni hoite bo chwngno bonchito khlainani digi tabuk thangwi tongo takhuk tai bukhuk rok. Chwng sichanani jora wngkha. Chwng tini nogo achugwi tonglaiya. Tini o jaga o je Montang Valley no twiwi age tamo tongmani, bolong tongmani. Chini EM Komol Koloi sir a jaga o thangwi tini kaham khlaiwi o jaga o berai rwng nainani jaga khlai rimani bisingtwi khlaiwi tini khai nini mokol pasaka, tini khai nung state o tongwi nung tini mokol nuhurka, aswk din khai bolong bisingo hwnwi thangya tongmani, tabuk khai a jaga o naithotok khlai rimani bagwi, berai khola khlai rimani bagwi tini khai nung thangwi akonoi a jaga o nung tabo bada riwi mankha nung forest department wngwi. Emonki patta land 500 bosor swkangni simi borok a jagao bosobas khlai tongnairokno nok senani bagwi tini o jaga thangwi humki dumki butok satok miyao bwrwi chwrairokni sago porjonto butok satok sago dukhor manjak baikha, romwi tlangjak kha, buma bwsa lokabo chobwi tonijak kha. Aboni bagwi miyao Mongia kamio road block khlaiwi o borokno yakarwi rohornani nangnai hinwi miyao protest khlai laikha. Choose by choice bai se chwng ma swilaio. Tamni bagwi hinba a jaga bo haino chwng tebengjagwi tonglaijao kha. Devanagari kok bai se Kokborok kokno ma sinai. Agini amolo bo haino 1979 ni simi je phaiphuru bo haino chwng Bangla horop bai se chini Tipra hasteo Kokborok kokthairokno chwng silaiwi tonglaio. Phiyaba chini chwrai khonairok tabuk sak jorao educated wngwi borok je porasuna khlai tongmani jotto English medium rogo poriwi chwrairok susikkito wngwi Roman script no jotono choose khai laikha. A jorao 70% borok Tiprasa rok je Kokborok kok sanai rok Roman script no support khaio. Tabuk tai tabukni i dino 2024, 19 January tini ni salo 90% Tiprasa rok Roman script no sanai tongo. Phiyaba chwng tini jora twi manya wngwi tongo, takhuk tai bukhuk rok. Belai kheno bwkhao nango, kha khamo, phiyaba chwng kuno kichu khlai manya wngwi tongo. Tamni bagwi hinba state je, state no je sorkar chaloknai borok chwngno abo rai riya hinkang kai, implement khlai riya hinkang kai, chini a jagao chwng sogoi manaiya, chini kokthaino chwng tamo ba, bo borno bai, bo lipi bai, bo okhor bai sika hinkai chini comfortable, abono chwng sai manai tong phano, chwng khlai manya wngoi tonglaio. Aboni bagwino chirigoi tonglaio, chini dophao TSF wngwi khorang tisawi tongo, student federation rok, TISF wngwi khorang tisathanio tini Gurkha bosti hai jaga rogo chini chwrai bwsa rok belai kheno dukho manjak baikha, chini buma rok bwsa rok tini protest khlai tongmani jagao tini buma rok nogo achugoi tongoi manliya, thangtanio buma rok ni sago bo dukho manjak kha, obo hai din wngoi chwng sal bai sal omo hai khlaino chwng continue. Satok pitokni bisingtwi khlaiwi chwng tabukbo chwng khlaijagwi tonglaimani. Chini mokol bwskango dadak sidak chwng nugwi tongo. Aboni bagwino ang sanani muchungo tai kaisa kok, miyani je lai thangnai miya salni koknobo tini Kokborok Day upolokhe chwng tini oro kok sanani phaio, phiyaba practical o je wngwi tongmani no sayawi chwng tongwi manya. Tamoni bagwi hinba chini miyao je Mongia kamini je road block wngmani, chini je Montang Valley no twiyo yakunwi kaisa problem create wngwi tongmani, a jagani Bru somprodaini chini Riang takhuk, Horendro Riang de, Horendro Riang, bono miyao arrest khlai romwi tlangwi thangkha. Tamoni bagwi hinba o area ni je DFO bo sao oboidho bo samung khlaimani bagwi se chwng tini bono romwi ma tlango. Amtwi hinwi sao, oboidho samung tamo bo phunuknani nangnai, o DFO bo phunuknani nangnai. Chwng aboni bagwino forest department rokno bo chwng sotorko khlainani muchungo. Tini forest land hinwi borok tini bada rio. Tini chini, tamo hinwi bono, ayang bolong bising bising rogo patta land, patta land rok chwng je manwi tongmani. Aborokni hoite bo chwngno bonchito khlainani digi tabuk thangwi tongo, takhuk tai bukhuk rok. Chwng sichanani jora wngkha. Chwng tini nogo achugwi tonglaiya. Tini o jagao je Montang Valley no twiwi age tamo tongmani, bolong tongmani. Chini EM Komol Koloi sir, a jagao thangwi tini kaham khlaiwi o jagao berai rwng, nainani jaga khlaiwi rimani bisingtwi khlaiwi tini khai nini mokol pasaka, tini khai nwng state o tongwi nwng tini mokol nuhurka, aswk din khai bolong bisingo hwnwi thangya tongmani, tabuk khai a jagao naithotok khlai rimani bagwi, berai khola khlai rimani bagwi tini khai nwng thangwi yakonwi o jagao nwng tabo bada riwi mankha, nwng forest department wngwi. Emonki patta land 500 bosor swkangni simi borok a jagao bosobas khlai tongnai rokno nok senani bagwi tini o jaga thangwi humki dumki butok satok, miyao bwrwi chwrai rokni sago porjonto butok satok sago dukhor manjak baikha, romwi tlangjak kha, buma bwsa lokabo chobwi tonwijak kha. Aboni bagwi miyao Mongia kamio road block khlaiwi o borokno yakarwi rohornani nangnai hinwi miyao protest khlai laikha.